Paikin naakisha kuris paikino wogustaba Kafi yaabar guskis televizhiina naayeduna ayidit kuba yaabar guskise. Saata mangusa ta foot manguskis at dennega manguskis kadar akamba taajet kabadnaateno. Kafi gardi dansu mikira ii kubbinna gardi 12nna bergi 25nna kalm dansuna Banga katama qambateno. Yes am xaba mikira ii dansuko 2018 bejeta bergi qadi hambata peesha kiyaas bejeta okata. Keesa ba bejeta skis markin qadi hambata peeshte yaabar kushishishkin gaaza nashkish atsan beesh woosa ka Tamirat Bayish shiifu mangukiza. Kafi gaardu mikira ii kalbu diyahinsa badda badda diyahin kutusa sessuka dansuso niskabateno. Sakaba xaahayn kishi Banga katamasta anxukite aknaba mikira ii kubna kaala 12nna bergi 25nna dansuso nikabateno. Dansu niskuqa diyahin kutusa ka mahaba gardu mikira ii hayisuba baab Girma Defar yes diyahinso is kalmte istegan besho kalbu sabakisteno. Baab Girma Defariyo yes dansuqa badda badda ajenda bata mikira ii dansusa amte ushkus aknabano kozabakisteno. Yes dansu baayi nogu tatukiso mikira ii ajenda markintitu irporta ka yes ka yes micamba sesnkite ushkus aknabano kozabakisteno. Arqu yaafkis wornde hankuboskiso ushkus tatuso atsabakisteno. Yes dansu bata 2017 oyitn bergi qa nikaba diyan irporta ka 2018 oyitn bergi qanu bajataso. Gaddu hayisuba baab Indashaw Kabbad kapote arqu yaafkis wornde hankubaskiso santa pote ushkuso diyahin goliqa pinuse gexuko mahabakisteno. Markin manguka Kafi gardi dansu mikira ii kubbinna gardi 12nna bergi 25nna kalm dansuna e amba yinko. Saka bergi sista xuusu diyan skis kasa xaba shishkin yaabus kis yagan besho kalbus kis ari xan besho wosas kabateno. Saka ba 2017 bergi qo xuusu diyan skis kashishkin yaabus xaba kurabo manguta Tamirat Bayish shiifu mangukiza. Kafi gardu mikira ii kalbu dansusa kubna kaala 12nna bergi 25nna dansuso amabateno. Yes am xaba dansuqa xuusuna titabaka ushkus tasuso atsabakiso kibakisteno. Gardu kiyas yes Kafi gardu beetinqa kiba kaddu arqu yaafkis baany eduka xuusu astan besho arqu yaafkis oocu akurte is aknabana xusinte kiyas atsaba sansusa qacin akurka gardu beetinqa kiba 12 maxalakiskin beetinqa yaatsuka Naayi ka Xaara Kafi arqu yaafkis kiba gobi maxala dansu akura beshi. Aqaas bergishi Naayi edu kubna ka cuqa xuus doduskiso xusan beesh goygisa diyante isnis kaba kutuso shishkinte no gexuko kozabekisteno. Ya boshta memuna gubb echeti shiisheena onci noonoo tunaba inde noonoon daggoona. Oogeti heenoon kaacheti guudee taatoona dubbee taatoonon oogichaa gallete beena. And shaahiyooch naa shishoona caarech shishoona. Inde noonoon boono doyemmooch daggooche noona besheetena. Keejjinne kimooch baddiqqi and awuddinne kimoo boono kotemmooch koriceena oqanni geta. Qoppe toommooch bi beeto tunoon qiho ciinnetoochena qiho beete. Ebiyo ooge toommoon galletimmone yaabena. Kafi gardu bayin haysuba baab Indashaw Kabbadiyo ushtatsu saba mica 12nna kaacusho akuris 8nna kaacuba xuus daduskiso dandansu yese santa is utabano mahamte. Yes marku ishi garduqa qayte wokka xuusu iqa kiba xuusuka xusun boskiso amkiba irkinso yaatsuka tiafateno yes ish woguso natso gema bakisteno. 12nne kimoochoo tunaba 8nnoochoo tunaba beeti raacho bi aaf hayiroona kindi biiti noo beete aroon taachooch guudooche diina desh tuggo bedda beeti doya deechi noo agorgono geddi shuuraaro ooge toommo worganimone ooge toommo boonoshin galletoon macco geddi deggo ooge toommoon gaawoto dee galleto gaayoon doya ambasadero imoona 12nne kimoochoo tunaba 8nno beetina'och wukkillo manoo geta ikki kee doye gedoon yechiina. Taa toksho shakti taa wochami maccoon ibari baree deggo geddi mashinoon ibariyoona. Wodde gijjo wodde gusaaguso timirti gedo boono deggi tino beete. Xuusu ambasadera gexu kubakiso 12nnaka 8nna kaacushi silxaana natsin yissin xuusu iisa attinte kiyas kuchu pootaba goliqa harqu yaafkisa nogusinte genchuso ushkus amkuba noguso kiba teno gexuko kozza bakisteno. Kafi gaardu xuusu beyu kaba baab Mulgeta Mashashiyo yes dantsuqa kiyamute ushtasu saba mica xuusu golisa genchu ishi kiyaso harqu yaafkiso genchusa amkuba kisteno gexuko maha bakisteno. Doye shuunoon degooch hador macco dubbiyo guude taato ubbe kutoonna gabini shuuraaroon degoon gedditotuno archehe meeti gaanno kiceetone meeti shuuneena'o shuuneetina'one ebiicha ikko block giraantoon gooroona doye qexina'och kindiyo tunemmona. Ebi gijjo ooge toommoon giishechone. Ikke doyechona, ashire brone, qoche beto tune tana gin, ceenni tiinoona meeti dubbiyena'o kindiitina'one, ceekket keejje dubbiyena'o 100 persento kindiyo boono qawe guuta, booni shotuna gaata, kindiitotuno ebina xiisheba, riportocho tatona bishemet qoodoch, riportoch beeti shalligo yechemmo gaata gaawa ibeeti qoyitoone taimemmo, 100 persenton kindi qawona baachi keejje dubbiyena'o qoppeeto ibeeto ebina tateba. Watsa dihanskiso diataba kisteno getuko mahamte. Gaanna kiso yisinqa dansu taba kisteno getuko ushtasuso kozeba kisteno. Yes nyisiso bilo granta isa kurabano mahamte. Yes nakuso yisin tu sudo dubata. Tammu naku is dansu kubano mahaba kisteno. Goygisana diskushi 32 sakn miliona nakuso kes. Goygisa intus do diskusho pinsaba nakis akurabano getuko mahaba kisteno. Gardu kiyaska, matala kiyaska, yaatsu genchusa ushkus amkubano gusho yaatsu woguso atsaba kisteno. Atu taba 2017 bergi issakin cilu ashara dianka, tur kacuka 7 milena issakin akuraba cilu ashuskis ashtamba akuraba mangu taba teno. Dewba kay kuba gadiyut kiyas aysu ashtan 21 milena issakin akuraba harku gaza kaba ashuskis ashtamba akuraba mangu ta. Dewba rediona ka televizyon asistinash bota batasushi. Shifu mangu kza. Gilila aydi aysu irashka, koshu diyan aysu bakuraba kis bab Masresha Balachi ishtatusas micabana atu taba 2017 bergi garjut kajuka, yisaykinka, 21 milena esak akuraba harku gaza kaba ashuskis ashtamba kurabana tatsaba kisteno. Yesko garjut kajuka, Dauro garji dansu Terca matal dansu, Gorika Bersa gat kuba golika is ashtamba akurabana tatsaba bab Masresha Balacho, yes atu taba gintuko, 10.7 hektara sakn turbatas ashtamba kurabana kozaba kisteno. Cilu ashara dianskis tur shushkut kayak ambeshi akulis ekonomi gazash yat kudu kaba ashkish akurabana tatsaba. Aysu boskiso sakaba yakuber giskise woma diataba. Cilu ashara dianskiska 1.3 bilena isakn akuraba arku gaza kaba ashuskis ashtaba kurabana kozaba kisteno. Atu taba 2017 cilu ashara dianga, garidut kajuka, kaddu huma ka sagn pata sagn milena isakn akuraba arku gaza kaba ashuskis, ashush gintu atu taba akurabana tatsaba. Aysu boskiso, yeskis takaito 88.5 milena skis kalu ashuskis, 625,555 isakn akuraba skis ke shaya ashushkish akurabana kozinte. Koya dansu tabako 453 yaskin ashuskisa ashush ginsu atutun 399 milena isakn akuraba ashuskisa isakn gashkish ashtamba kurabano kozaba kisteno. Killa kajuko atu taba 2017 bejeta bergi tayna kaju cilo ashara ashu dianka kaluna shipnte 275 milena isakn ashuskisa ashuka 123,348 hektara isakn akuraba goliskisa shokush ginsu atu taba kurabana tatsaba. Aysu boskiso 2017 bejeta bergi tayna kaju cilo ashara dianskisko isaikin kashtamba dianskiska ashuka wogu gem kuba karakam 21 milena isakn akuraba waba inchuskiso akurish harku gaza kaba ashuskis ashtamba kurabana tatusnte. Yesko 654 yes yaskinchuskis ashtamba goliskis kiba akuraba mangu taba kuraba kam. Yes ashtamba ashuko 7,924 hektara isakn akuraba turuskis shot kamba akurabano kozaba kisteno. Yesko killaka kiba arku dian iskis agaba ikekisam kuba irkna kalbuska turu ogush yat kudu kaba akuraba cilo ashara ashuskis ashkish ashambesh wosas kaba. Aysu boskiso yes isakn ka ashtam bateno gatn atu taba ginsuko 555,712 isakn akuraba atn siyapkis, 486,420 akuraba moshkin kisa shipnte. Koya dansa baka 1,042,132 akuraba, sakn akuraba yabarkuskis ishkis kachamba akurabo mangu ta bateno. Yesko, diatamba dianskis ka shish kinde pusa tam besho, yasna ashuskisa ashu matta akurabana kotnte. Yas kajuka, gaza na yafu bato, amtu kubar kin kalbu sisa idu tam besh, wasa ka bateno gat kan chipota batatuteno, sesaba. Yabarku kwatsa ka irittina na kotnte yagambana asush saskush amtu kuba irkin kalbusnis adu jam besh Bonga katama aisu tatsa bateno. Aisus yabarkuskis aikin sat kun barana kacu akursnte. Titu kuba diang kacu boskis karante Bonga katamaka. Ndonga shifu mankuza aidutte san kama. Dansuna nogu ka bihanba Bonga katama haisu Biltsigina Parti haisu bakis ka bai kiasesh kuba akura bakis bab Siyum Walda Mikael ishtatusas micambana kwatsa yabarku yiritina kozu isa kurabana tatusinte kwatsa na kotinte woguska gatsutte yegambana asush saskush amtu kuba erkin kalbustin saidu tambesho wosas kaba kisteno. Kafi yabarkuskis aikin satkin barao yabarku yisitinana kalbuse shifukam tur kwatsana wogusash yatskud kabasa kurabana tatsaba bai eshkubaskiso barasesa godn batabe sakin kuduka wogusash katama isu kajuka amtu kuba erkin kiba kurabana tatsaba kisteno. Yesko baarasa alema xuusu yesmicambano UNESCO ka goygisasho amxu kuba erkin kalbustin saydu xambesh occaba kiyasesh kubaskiso atxaba xaa'uma katamka zeetbergi Kafi yabarquskis aykin satin baarana qexu kuduka woguska yesmicamba dihanqa potnisho arqu amxu kuba erkin kiba kurabano tatsaba kisteno. Baarasesa ashtaqayte yabarquskis ekis bakursinte barinkite gardi dansu kaacuko ishkish barambesh amxu kuba erkin aqo kalbustin is aydusan bakurabana tatsaba kiyasesh kubaskiso yesisho aqaba ikinqa dansu yisitinaka amxu yatkudu kabasa kurabana kozaba kisteno. Yesisho baarases godn batabay sakin kuduka is baru xambesh amxu kuba erkin aqo kalbustin saydu xaba kurabano kozaba kisteno. Boonga katamana baara katamas kise barus kuba arqu goliskis taqayti yegamba yabarquskis haysan be goli ish akuraba ka atistin gaza atis kuba haysus kiso akurish tiit kuba diyan kaaccuboskis yesa kuto bozna haysu bato amxu kuba erkin kalbu bambesho occaba kisteno. Baarana baara akursin kuba nooguskis taqayte isin opm is akurabana kozaba kiyasesh kubaskiso baarasesa qexu kuduka wogusasho opm iskiso ekis diyan potaba diyan naashkish kalbusambesh occaba kisteno. Niskuqo Boonga katama bahila turizimaka isporta haysube akurabakis kesin Qiddist Fiqad ishtatsa smicambana baara siri irtambana wogustin sakambesho tiit kuba diyan kaaccuboskis ekisam kuba erknaashkish kalbusambesh wosaska bekisteno gexinka ndiyan tos akuraba Taamiraat Hayil potsabata susteno sasaba. Naayi yabarquski siritina kozu akuraba Naayi opna opmbata tiit kuba diyan kaaccuboskiso ekisam kuba erknaashkish kalbusambeshka. Naayi naasuskiso markinka ekis opnaashkish gaasutambeshi mangu tabateno. Ndiyan tos akuraba Taamiraat baay yesa kaaccu akursinte aybe akurabe Asseggedech Abeb karante isitinaka aknama aydute santen kiyama. Ardukiyas mikira i dansusa Boonga katamasta amabateno. Yes is amaba goliqa kiyamabey ayben kesin Asseggedech Ambi Naayi arqu yaabkishi ushku siritina akuraba Naayi qwaxa afalas bato yi yagexuko atsabe kisteno. Yes yaasi afalas noofa bayirbe Naayi shiisha afalatena. Yes Naayi do Naayi nakurabana. Irbeke ikis xusamba yes afalas katena. Yes afalas irbe isgeexa okiza. Isgeexaska yes afalas. Hallan irbeke nakis Naayi yaab yes Naayi dodtena. Yes Naayi degintena gexin boona irbeke insisamba is afalana. Is ofaqata baashtena. Is iskikibe is shiishana is xususamba is afalana. Is mulana is otsaqata tena. Yes Naayi tena gexin kan xusamba isi haqan noofaba afala sesa ofta tena Naayi shiisha afal tena sino. Ha do esirbe shiishana yes afalasa oofaba yaabi. Do shiishana xususamba gemkeba noogunchi sexu ko kaybatena. Yesirbeshe naafalana nqwaxana nsasamba irbe. Do baara no kaya qata. Yes noofaqa yes naagish yes noogtena. Yes ngeexa. Yes nooguna nsasamba yes oofamba. Dodo yes ya. Maaf kiskiza mooy kis yesa ishkish oofaqatan mulan tos ish niya kuskisi baara dengisi mula yesna caadusna ishkish is baara kaya qatona. Hay feelin qam xukbe iskerba ishkish baara kaya qata yes ishkish ooba qata. Nqwaxasi shishkinka shishkin hay xustan bagem kaba noogunchi kiza do halla mula afalas bata do gane. Gember be do gane do ekis afal na oofte ikis afal ikish gex do yes kesa be. Do ikis qwaxa ikis seexa be yesa oofmite gem kaba noo woso tenan saskamba. Niskuqa ush defsaba nooguskis Naayi saaru qwaya gaana kabateno gexuko mahamte. Ha saqan noo ba afalas yesi turbum tena. Yesi diisha yes good tena. Yes good haqa ke yes irbe kis gam qat yes naakis mallaya. Naakis te tuusi yesi turbum ka diisha ka good ka yes tena. Yes baraka ibatena yes ke ning peeli batan nambos. Na ido do cuulla ncuulla yes tena ngeexa gexina tena namba tena. Yes retkis mahaga Naayikin afalas mankiba wosuso kaddugaxiskisa is atnabano mahabey. Kaddugaxiskiskin turmsa inti tabaka Xaalyaana bashinka Naayi kiyaas Gobe Raasha Xaalyaana bashinte Naayi turusa attambesh is mahaba goliqa kiyaas Gobe Raasha ush yaabkusa qaysinte yire wooge xukuba bambusa yishinte biyaqnaka geesuka muatta bashinte ushkus sakabano tatsunkuba teno. Xaayinnaka insakabaka diisha ragaccinsteno. Ke Naayi kiyaas yeese santa ush kiyakusta kiba badda harqu yaabkisa shunaka ush beyinkite akkabano mahankiba isakurabaka Naayi harqu yaabkiso badda yaabkiska shunaka ushkuskibano kozinkiba teno. Ke kadduna gooxnusa inti tabaka Naayika ootuka shifuko Naayika Naayi ukuge xukuba shifukaba kessinte gaba goliqa ushkus purunkubano xusunkuba noogus isakurabano mahabaykisteno. Wogustaba Kafi yabarquskis televizhina yeduna haydutki akkaba yabarquskis yaqan basa ta manguna yestan niskinki qiyaba Kafi yabarquskis televizhina programa karante fayki akkan qwayana kishakuris mangusa botsungi akkaba Taajet Kabad naateno.